Awasion nika diudi diu, kedi desa kidanni, dedetikohu adoi, ale kanyeyu tidikike sale, kizo kena kanyule, sano kanniso, deski nidena heski, kidanni dekohe, nidekasto tihan nika, idigeyusa le, wado. Ayela kanesahlaski. Udalecha. Itse dadalecha. Yvwi iyuwotlvnv. Gegolig dudalenvhvi. Adagasdadisgi. Uganasisgi. Gesdi ya ginigvga. Hla atsalagi nidiyudalenv yigi. Adanedliyvsgo nikatan elito. Aginsana, agwalenidasdi, usgedi, agiyelvsvi, ale nogwadalevsvi. Agwadadaltaneho osda adantedisdohdi agiktohvsvi. Agihiha. Gado usdi. Aksugoisdi. Osda. Agwada. Tla yudu, tla yadiwuktohdi. Nigada nigiliyogo ase. Sa usoyaha yunaksesdano. Digodanta aya tsigatahvi duyukdvi. Galieligo udatkaneta. Udatkaneta akanvwodisgo uhyat unawi. Nigad dinetliyvdi kilosa adelkwasdigwu. Dagutivsi. Tohi nagwadvnesdi, wanai dagawoldesi. Nogu gesa, en geyoi. Agwada geyo asgo. Nogu tsik tsilan kote. Sgigo iga utsgeda. Nogwu ka hadidli gaguskawadi yige Tsalagi han nigai. Kage wonihis na adaladesdi sani nohesgo ganula nigasdiu ganula. Tsgwisdosv eha. Asehno tla tsiyoli yig. Asgina uni nasda tsigusdani tohoai ulosa asdana. Awu wol asgai asguko uwolu tat. Sgi yust udalenv gegayu tsanohisi. Hey. Yona uwodige. Igaya itse. It's no problem. No, no, it's a, oh, this thing. Oh, there you go. Don't do drugs. Just teach. Missouri, they all had drug dealers that was. Ka hadidli gaguskawadi yige Tsalagi hau neka kage woni na talenesdi sane kochesgo.